Partout dans la sous-région ouest-africaine et même au niveau international, la religion est utilisée à tort. Utilisée à tort par sans doute des gens qui n'ont pas peut-être bien compris que la religion est synonyme de paix. C'est ainsi que l'UFC Dori, avec sa mission de promouvoir la paix, Hawrindu en ɗo dey haala jam e haala pamral e haala wuurdude e tanaa muuɗum. Ɗum won ko joƴƴini en gaa jooni ɗum. Aɗa ŋaari du Joomiraaɗo wallu en e majjum. Il y a la tolérance qui doit être dans l'interprétation qui a été faite de ces écrits sacrés-là. Donc, ceux qui interprètent, ceux qui enseignent, qui expliquent, doivent veiller à ne pas trahir donc l'esprit donc de ces textes sacrés. Pour la paix, pour la sécurité là, il nous faut redoubler d'efforts spirituels, puisque nous sommes des croyants. L'UFC a été créée en 1969 dans le contexte de la sécheresse et famine de 1969. Donc, c'était six personnes, six chrétiens catholiques et six musulmans. Alors, ce groupe-là a travaillé. Une fois l'opération terminée, qui se sont dit : mais voilà, la famine a fait que nous nous sommes retrouvés pour travailler ensemble, nous nous sommes occupés des autres, etc. Ce serait dommage qu'on se sépare comme ça et puis il n'y a pas de suite. C'est l'histoire d'une solidarité, d'une fraternité et d'une amitié entre deux communautés face donc aux difficultés de la vie. L'UFC, eu égard à sa nature, donc, a un répondant moral, donc, qui est le grand imam de Dori. Alors, Gondal ngal yo ko ɓooyi. Wanaa ko fuɗɗi dagu joonin. Ndelle illa nden ɗum fuɗɗi warde hannden dow jam. Ndelle no miilee faa hannden, himɓe gaa ina paami. Ndelle kam'en kay miilataa yalla iɗum wadda baasi gasi. Arande, si ni a wi'aama a mopeer fu, alsilaami ina hule sanne. Takkataako ma du. Wi'ata na ɓeeto heefere sabi aan takkooɓe. Sabaabu, jooni kay liimam ardake ni, faa yi'aama ni, jooni kay heddiiɓe cuusi. S'il n'y avait pas l'UFC, le diocèse ne pourrait pas exister et s'intéresser qu'aux chrétiens. Alors, donc, ça devient une facilité même pour l'évêque qu'il y ait une union qui rassemble les deux communautés. Et ainsi, je peux mieux servir les deux communautés dans ma fonction d'évêque. Aux grandes fêtes musulmanes, donc, je me rends au lieu de la prière pour encourager, soutenir, manifester la fraternité. Aux fêtes chrétiennes, l'imam vient à la cathédrale. Sabu a njii alhaqiiqa, leydiiji kay njooɗaaki. Njooɗaaki e dow jam, njooɗaaki e dow waalagol yonki. Sabu si ni jam walaa fu, yonki du waalaaki, yonki deƴƴinaaki. Si ni a walaa ko ngolla, a walaa fu ko ngaɗa, na waawi, si ni a yi'ii nokkuure to keɓta goɗɗum fu, aɗa waawi naatude ley ɗon. Le radicalisme, ça peut donner lieu tout simplement, dans un vivre-ensemble, au repli sur soi, à l'exclusion des autres, à la xénophobie. Ça peut donner lieu également aux agressions, agressions verbales, agressions physiques, jusqu'aux actes de guerre, de terrorisme. Allah haɗay on ɓeen ɓe kaɓday e mooɗon. Laa yanhakumullaahu, Allah haɗay on. Allaziina lam yuqaatiluukum fid diin, ɓe kaɓday on e diina. Yo himɓe ngaɗa no ɓanndu wooturu ni. Ndelle tinno njiɗondira, tinno nanngondira, tinno pamra. Tawi ko njiɗanɗaa hoore maa, ɗum woni ko njiɗanɗaa bannda. Ndelle ɗo yo diina ka, yo yamirta na ni jam, yamirta na kisina. Les régions qui ont un faible développement, donc souvent ça génère des sentiments de frustration, et ces sentiments de frustration peuvent offrir le terreau donc à l'expression donc de l'extrémisme et de la radicalité. Un homme profondément croyant, même s'il n'est pas d'accord avec quelqu'un, il ne peut jamais arriver à la violence. Le rôle des responsables religieux, c'est d'apaiser aussi ces conflits et de donner des orientations. Ay, alhaqiiqa huunde na hulɓinii kay. Jooni kay du'aa'u ni yimɓe ɓeyditoro, sabu diina wi'aano ko kulɗaa fuu ŋaara Allah. Minen ni, minen e évêque ni, min ndartata na noy wattee dey leydi heɓa jam. Dieu n'a pas créé le monde, les hommes, pour qu'ils s'entretuent, mais pour qu'ils soient solidaires. Armons-nous de courage et changeons l'histoire. Marchons main dans la main, malgré nos différences. Engageons un dialogue pour promouvoir la paix. Min mi aslaami, aan a wanaa aslaami, aan koy a mopeere. Ammaa waree kawriten, faa ndaaren no ƴeptirten leydi men. Allah haɗay. Ndelle, si ni wartii faro dewal, aan aslaami yaha juulurde maa. Si ni aan mopeere oo du, aan du njaha egliis maaɗa. Tant que quelqu'un n'a pas un réel, un amour sincère, authentique de chez lui, il peut même avoir des moyens, il ne fera rien. Parce que l'amour des gens, de la patrie là, est une grande source d'inspiration et d'énergie. Silamɛya ka fisa ni kerecɛnya ye. I ko kerecɛnya ka fisa ni silamɛya ye. I ko josɔnna tɛ donna